Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Гӏвычӏвгӏвыс йпхьадза сквш алгамта ауи гӏаншарата йызгӏанагыз гӏайгвалашвахитӏ, хӏаргьи 2015-хауа асквш хабарта йхӏызгӏанагыз, абаза уагӏахъа рхъазла йшаъаз гӏахӏгвалашвахырныс хӏтахъыпӏ. Йтыцӏуа асквш социал нхара змаз гӏаншара щардала йалан. Ауагӏа рбзазара рыцӏа йзырбзийыз йахъазымкӏва агӏапсара рызгӏазгызгьи аъан. Ауат агӏаншараква йащтагӏайуа агӏвырала йгӏашвхӏыргвалашвахпӏ. 2015-хуз асквш Хъвыжв-Чкӏвыни Хъвыжв-Дуи акытква рбзазагӏвчва рхъазла бзита йгӏалагатӏ хӏва йхӏва йгьауашым. Май 29 угӏалагата май 30-дза йгӏашӏамсуа йгӏаквуз аквашуа ари акытква зарарта йнарадзатӏ. Архъаквала йгӏалбагӏаз адзы акыт йгӏарыцӏалтӏ, ауатраква аджвджватӏ, аурамква Йынджьыгь йапшта йгӏайуаз адз ду абзазагӏвчва рхӏапчыпква рхъазымкӏва йыркӏваз квтӏу, гвагвыщ, уаса агьиква хъыта йагун. Акыт абзазагӏвчва рыуа заджвгьи гьаламдзтӏ, агвжважвагӏв уысквала министерства анхагӏвчва гӏарыцхърагӏатӏ. Аквашуа акӏвымкӏва агъгьи чвгьадзата йгӏастӏ. Ауи атыдзква рыквква пнатшшытӏ, ауатракви архъакви ацӏлакви тшнарццытӏ, йарпӏапӏатӏ. Ауи агвжважвагӏв ангӏарылал асхъан Хъвыжв-Чкӏвын рапхьартагьи швабыж йазарархатӏ. Ауаса апхьарта сквш шӏыц аламгаскӏва йдырчӏаджьхын асабиква апхьарта йзыцатӏ. Ауи акӏвымкӏва архъаквала йгӏалбагӏуз адзква акытква уахӏа йрыцӏамлхра ахъазла адзыщтга труба щтӏарцӏатӏ, агӏвкыткӏ рыбжьара цхӏа хъырцӏатӏ. Арахьарат абаза кытква рпны ауи апш рыцхӏа анымшазтынгьи зымгӏва акытква рпны апхьартаква дрычӏаджьтӏ. Ауаса Гвым кыт апхьарта котельна бзидздзакӏ рзырчпатӏ, ауи апны йандырхитӏ Италия йгӏацӏрыщтуа акотел дуква рапш. Албыргӏани Псыжв кыт йапхъахауа агимназия рспортзалква бзидздзата йалдыргатӏ. «Ремонт спортивных залов в сельской местности» хьыз зынкъвызгауа программа йалашватӏ. Ауи абзирала ари акытква рсабиква спортзал шӏыц йаннашылхра спортла ргӏарбараква рыцӏагьи йбзихуштӏ, ахӏагӏара шӏыцква йырзыхьыдзуштӏ. Ауи акӏвымкӏва асаби гӏазартаквагьи гӏвынакӏла йгьгӏанымхатӏ. Айшыста йухӏвушызтын, Абаза районла арыпхьарала аунашвахъцӏарта асквш ауацӏала бзита йынхатӏ. Абаза район апны ари асквш «Доступная среда» программа анхара джвыквнацӏатӏ. Ауаса Псыжв кытгьи Йынджьыгь-Чкӏвын кытгьи рапхьартаква ауи апрограмма йалашватӏ. Апандусква руыхватӏ, ахъалартаква дыргылтӏ, зызгӏвадара йагхауа асабиква апхьарта йзыцара йащтата. Арыпхьаралай культуралай арайон ахъвшара анхагӏвчва ражваквала, йащтагӏайуа асквш арахьарат апхьартаквагьи ауи апрограмма йалалуаштӏ. Сынчӏва ужвыгьи гӏаншара дукӏ рыман Йынджьыгь-Чкӏвын кыт абзазагӏвчва. Араъа йтагылу апхьарта йахъыцӏыз асквш 25 дыртлапӏун. Ауаса акыт апхьарта атурых агалагьи йцӏолапӏ, ауи Лоо-Зеленчук апхьарта хьызын йынкъвнагуз, йгьи уахьчӏвала сквш 120 ахъыцӏитӏ. Ауи асквш йазынархата ареспубликагьи арайонгьи аунашвачпагӏвчва, акыт ахӏбачва, асасчва злаз гвыргъьахъв ду акӏвдыршатӏ. Датшагьи акытква рбзазагӏвчва йанакӏвызлакӏгьи адзы ахъазла гӏазаб рбун. Араъа йхӏвара атахъыпӏ сквш щарда руацӏала ауи ауысла Къазма абзазагӏвчва швабыж йшгӏапсуз. Уахьчӏвалагьи араъа зымгӏва гьгвынгӏвырам. Ауи йгӏалцӏла акыт агӏаныршара ахъада дашӏамсуата арайон аунашвачпагӏвчвагьи ареспублика аунашвачпагӏвчвагьи тшырзынайырхитӏ ауыс ацӏыхъва йнадзара ахъазла. Ауаса дара акыт абзазагӏвчвагьи адзы ахв ъарымшвауа баргвыра щарда гӏалцӏитӏ, адзы ауыс алыргара атахъыпӏ. Ауаса йаъазтынгьи ари ауысла бзира щардагьи гӏаншитӏ. Ауаса Абаза районла Псыжв кыти Къвбина кыти рбзазагӏвчва дзыла ргӏапсараква йрылзгӏатӏ. Ажва ахъазла, ари акытква рпны адгьыл шӏыцква рпны ауагӏа тдзы ъадыргылуа атыпквала дзцага труба щтӏарцӏатӏ, адзы йахъазымкӏва агазцагаквагьи адыргалитӏ. Амгӏваква раъаща къраль ауацӏала швабыж угвы йалдырдзгӏитӏ. Йара ауаса акӏвпӏ хӏреспублика шӏыпӏаквакӏ рпны амгӏваква раъаща шцаз. Сквш щарда цӏуата Квачхӏабльа утызгата Албыргӏан кытдза узгауа амгӏва гьамудзахуазтӏ, абзазагӏвчва швабыж йгӏанаргӏапсун. Ауаса араъагьи арайон администрация, ареспублика йгьи Россия амгӏваква знапӏыцӏу аунашвахъцӏарта ацынхан йапшым апрограммаква гӏадрысабапуамца ари амгӏвагьи бзидздзата йщтӏарцӏатӏ. Ужвы ауыла дасузлакӏгьи дымшвауата тынчта акыт дзынадзуштӏ. Амгӏва шӏыц акыт шабгу йалситӏ, апхьарта апахь апынгьи амашина гылартаква рыцӏагьи йдырхахатӏ, амашина амгӏвайсра закӏгьи йамыргӏапсра ахъазла. Къвбина кыт абзазагӏвчва амгӏва шӏыцла рхъа духитӏ. Акыт аурала аурамква пшдзадза асфальт щтӏарцӏатӏ, ауи ахъазымкӏва автобус гӏашӏасыртаква рпхьадзара йаладырхӏатӏ, ауи акыт абзазагӏвчва швабыж йаргвыргъьитӏ. Амедициналагьи хӏызквчважвуш хӏымапӏ. Ауаса «Алашара» дунейла абаза-апсуа адкӏылара Черкесск йаныргӏалу ахъвшара анхагӏвчва Абаза район аполиклиника анхага шӏыцквала йдыргвыргъьатӏ. Ауат йрылапӏ амапсымаква зладрыцкьуш, аща йзлапшуаш, анализ злащаквдыргылуаш, ЭКГ, кардиограмма зладырхъвыхуаш амапсымаква датшагьи. Ауат йшалу сом 400 ахв райхӏа дрыквдрыцӏтӏ. Йгьцӏакӏырам уахьчӏвала ауи амапсымаква швабыж йшатахъу, ауаса дара-дара аполиклиника анхагӏвчва ауаъа рахча гьрызгӏауашым. «Алашара» йдырхъйауа згӏвадара хчарала апрограмма ауыла йшалдмыргауа йдыргвыгъатӏ. Ауи гӏалцӏла ужвыгьи йызнымкӏва апахьла амедицина анхагӏвчва ари апш уасагӏаквала йдыргвыргъьырныс закӏы йгьазхӏвуам. Атгӏачваква ари асквш швабыж гвы рыртатӏ, ауаса асаби щарда зму радгьылква рыртатӏ. Абаза район аполиклиника анхагӏвчва датшагьи уыскӏ йацхърагӏитӏ. Аполиклиника айъазагӏв хъада Аюбова Татьяна йгӏаджвыквылцӏаз апроект «Атгӏачва зымгӏва йрапхъапӏ» апкъ йтата Къвбина кыти Йынджьыгь-Чкӏвыни Албыргӏан кыткви рпны атгӏачвакви ахӏбачви йырзынарху гвыргъьахъв ду акӏвдыршатӏ. Ауи апрограмма ззынарху абаза тгӏачваква саби щарда гӏарыцӏагылра йацхърагӏара ахъазла акӏвпӏ, ахӏбачва йынкъвыргауа адаб-намыс ымдзуата уыжвгӏадзынгылуа абанпараква йгӏащтӏырхра ахъазла, йынкъвыргара ахӏатырла акӏвпӏ. Йаццӏа йауаштӏ апрограмма алащагьи архъйащагьи швабыж бзита ауагӏа йшрылал, ауи гӏалцӏла йащтагӏайуа асквшква ауи анхара нардзара шыргвыгъу гӏалыркӏгӏатӏ. Ажвлара анархаралагьи йтыцӏуа асквш гӏаншарала йырчвын. Араъа йаъан йапшым алачӏваракви, аниракви, айззаракви, хӏуагӏахъа рбзазара тшауацӏыхра йацхърагӏара йазынархата. Ауат йрыуапӏ сентябрь мыз йакӏвшаз, хӏреспублика йахъазымкӏва Москвагьи Апсны гӏащтӏигӏвчвагьи злаз аконференция. Ауат ртема хъадата йгӏащтӏырхыз хӏуагӏахъаква рыцӏагылра, рацынхара, ргвынгӏвыра акӏвапӏ. Ауи адгалагӏвчвагьи асасчвагьи шгӏалыркӏгӏазла, ари йапшу айчважвараква щарда цӏуата йакӏвыршара атахъын. Ауи айчважвара йцӏыхъватшарахаз хӏапхъа йакӏвшуш йара ауи йапшу анира апны сынчӏва йызлачважваз ауысквала программа нахвра акӏвапӏ. Ауи йахъазымкӏва Ажвлара палата апны атерроризми аэкстремизми ртшауацӏыхра йапрыгылуаш къару гӏаныршара йащтаз алачӏвара акӏвшатӏ. Ауи ззынархаз уахьчӏвала хӏызту агӏамта СМИ ззырхӏвауа йапшым ахабаргагаква ауи ауыс апны йгӏарысабапра шатахъу акӏвапӏ. Ауи щардала йалачважватӏ, йапшым ажваква нырахвтӏ. Ауи йаццауата ари ауысла ужвыгьи йызнымкӏва йара ауаса йауацӏыхта стратегия ззырхӏвауа агӏаура ацӏыхъва йтагылра йшазыхӏазыру гӏалыркӏгӏатӏ. Уадыргӏвана гвы зутауаш хӏреспублика апны йтыцӏуа асквш абызшвакви алитератури йгӏарзынархаз акӏвапӏ. Ари анархарала швабыж уыс щарда акӏвдыршатӏ, уахьчӏвала ауагӏахъаква рыбызшваква ахчара швабыж йшазыбжахаз гӏанарбатӏ. Йапшым апхьагакви ацхърагӏагакви апрограммакви шнамхъауа агвы йгӏаквылтӏ. Апхьартаква рпны абызшваквала апхьара сахӏатква рахъарысра йырзынархата йапшым алачӏваракви аниракви акӏвшатӏ. Ауат апхьара сахӏатква хвбадза йгӏахъындырхӏвахра шартахъу ажвлара адкӏылараква багъьата ареспублика аунашвачпагӏвчва рыбжьы ддыргӏатӏ ауасамцара. Хӏгвыгъитӏ йгӏаталуа асквш хӏуагӏахъа рбзазаща гӏванлагьи хынлагьи рыцӏа йшбзихуш. Ауи ахъазла зымгӏвагьи хӏацӏагылра шатахъу хӏауа заджвгьи йхъираштылра гьатахъым. Абзира хӏазпшрыквын, абзира гӏахӏынйара атахъызлуштӏ. 2015-хауа асквш аурала абаза уагӏахъа ркультура бзазара гӏаншара щардала йырчвын. Ауат рыуа рыцӏа хъадата йалыз, гӏадгара дута йпхьадзахаз хӏырквгӏашӏаспӏ. Сынчӏва ацри бызшвакви литературакви рысквшта йщаквгылан. Ауи йадахӏвата Черкесск апны йапхъахауата абаза, къабардыйа, къарча, нагӏвай бызшваквала йъадырпхьауа акабинетква рыуа рыцӏа йайгъьу гӏалырхырныс мурадта йрымата анкъвакъвра акӏвдыршатӏ. Ауи акъала апхьартаква зымгӏва джьгарта йалалтӏ. Ауыжвгӏанчӏви технологияквала йадгалта арыпхьара акӏвшауа йайгъьу аклассква гӏащаквдыргылтӏ. Ажюри анкъвакъвра йгӏалалыз абаза бызшвала арыпхьагӏвква рпны апхъагылара 18-хауа апхьарта арыпхьагӏв Пшазова Айщат лквнадыргатӏ, ауи луыс рыцӏа дазъазата йырпхьадзатӏ. Ари асквш йгӏванхауата Черкесск Адзыгӏвбжьа йачӏва апны «Алашара» адуней адкӏылара ргӏаджвыквцӏарала абаза уагӏахъа ркультура мш йазынархаз агвыргъьахъв акӏвшатӏ. Абазаква йырхъазымкӏва агвыргъьахъв йалан Апсны Республика йгӏатыцӏыз асасчвагьи. Ари агвыргъьахъв ауагӏахъакӏ ращтаныкъвара йадамыгъата йалтӏ, абазакви апсыуакви ртурых, ркультура, рыршӏыйара байара йгӏарбагата йакӏвшатӏ абар акъамш. Сынчӏва «Абазашта швашӏыцква» хӏва йызхьзыта йакӏвшаз анкъвакъвра абзирала швашӏыцта 15 быжьгатӏ. Ари 2007-хауа асквш йгӏашӏарышвта 2013-хауадза асквш «Ашва абаза» хӏва йызхьзыта йакӏвшаз анкъвакъвра ахабзаква назырдзахуа акӏвпӏ. Ари анкъвакъвра акӏвыршара лакӏвпӏ Эгьзакь Муса унашва зхъицӏауа «Алашара» адуней абаза-апсыуа адкӏылара абазаква хӏыбызшви хӏкультури ргӏахчара йазынарху ауысква рырхъйара йызлалагаз. Сынчӏва анкъвакъвра ахьызгьи тшапсахтӏ, акӏвыршара апынгьи шӏыцраквакӏ гӏалалтӏ. Ужвы «Абазашта швашӏыцква» хӏва йызхьзу гӏвысквша рпны зны акӏвпӏ йъадзакӏвшалуш, ауи акӏвымкӏвагьи ауарадква йапшым аноминацияквала йалыхпӏ. Ашвахӏвачва лшара раутӏ вокалла апхьара сахӏатква йцарныс. Сынчӏва анкъвакъвра йгӏалалуашта тшгӏазхӏвынчӏаз 20-гӏвы йнадзун, ауаса афинал йазынадзаз 14-гӏв ракӏвпӏ. Ауат йгӏадырбаз 15 уарадкӏ агала-концерт апны йбыжьгатӏ, айгӏайыгӏвчвагьи рытшхъвагакви рсогӏакви рнапӏыцӏарцӏахтӏ. Ставрополь апны йхабзахаз анбжьагӏври абадырри йырзынарху агвыргъьахъв сынчӏвагьи йакӏвшатӏ. Ауи йадгалагӏвыз Ставрополь крайла абазаква ркультура автономия акӏвпӏ. Йапшым ауагӏахъаква айщчварата йрызбжьу йагӏарбагаз анира пшдзахатӏ ари агвыргъьахъв. 2015-хауа асквш йапшым анархараквала зыхьыз бергьльуа абазаква рюбилейква дыртлапӏатӏ. Асуратчпагӏв Агача Мухӏамад сквш 80 днадзатӏ. Ауи уасаражвра ззырхӏвауа аныбжь пшдза дтагылапӏ. Ари асквш «Ащхъаква ргӏашӏыхара» хӏва йахьызта аршӏыйагӏв йкъальам йгӏахъыцӏыз асуратква разкӏкӏрагьи гӏацӏцӏтӏ. Ари асквш 75 цӏитӏ Россия Федерацияла адгара зму культура нхагӏвы, Ставрополь аграрный университет философияла акафедра адоцент, абаза культура квта унашва хъызцӏауа Къвырча Владимир дгӏадрийщтара. Чкӏвыныргӏа ргӏадзара-бжьара хвду аквызцӏауа агӏвычӏвгӏвыс ашӏаква рхъаз швапхъа пшдзапӏ. Къарча-Черкес Республикала адгара зму ажурналист, сквш щарда хӏреспублика радио йынхаз Шинкӏа Алина сынчӏва йылхъыцӏыз асквш 75 лыртлапӏатӏ. Ауи йадылгалуаз анатраква адзыргӏвчва йаздзышуа йрызпшуан, йгвжважвун Шинкӏа Алина ужвыгьи хабарта йгӏаралхӏвуаш рагӏарныс. Агӏвычӏвгӏвыс гвымчва, пшка, ажурналист бергьльы хӏуагӏахъа рхъа лыла дупӏ. Агӏвгӏвчва рыдкӏылара йалу абаза уысагӏв бергьльы Апса Фатӏимат арат амшква лысквш 65 лрыцкьитӏ. Горький йыхьыз зхъу алитература институт дахӏврала дгӏалган аршӏыйара тшалтӏ. Апса Фатӏимат луысара пшкапӏ, лажваква тӏатӏапӏ, лхъвыцраква цӏолапӏ. Лыршӏыйара алкӏгӏарата йазалитӏ асабиква йрыквыргӏапсуа агӏвыраква гӏанлыршауа. Сынчӏва хӏкъраль шабгу абаштайсра ду айгӏайра атыргищтара йцӏуа сквш 70 дыртлапӏун. Ауи йадахӏвата хӏреспублика акъалакви акыткви рпны йапшым айззараква, анйараква, гвыргъьаква акӏвдыршатӏ, аветеранква, тыл анхагӏвчва йрайхӏвхӏвтӏ. Айгӏайра ду йадахӏвата гӏвкнигакӏ адуней йгӏаквылтӏ. «Хӏпсадгьыл гӏазхчаз квырмыш рзахӏчпитӏ» зыхьзу абаза-апсыуа уагӏахъа ртшауацӏыхрала адкӏылара «Алашарагьи» ауи апрезидент Эгьзакь Муса йцхърагӏарала адуней йгӏаквылтӏ. Ауи айгӏайра сквш 70 йадахӏвата «Абазашта» газет анапаква йгӏаншвалуаз, абаштайсра ду йаладзыз, йгӏацапахыз аветеранква рыхьызква ныпӏ. Абазашта фырква рхъацӏара акнига Алашара адкӏылара ахабар-аналитика хъвшара унашва ахъызцӏауа, Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист Чкӏала Георгий йалайцӏатӏ. Ари акнига хӏкъраль апрезидент йгрант ахчала йгӏацӏцӏтӏ. Ахъыхчарала министерство асайт йту ашвъаква гӏайрысабапуамца Чкӏала Георгий абазата йайсыз, ауат хъацӏарата йгӏадырбаз ахъаз къральыгӏва ртшхъвага гӏазквнадыргаз рыхьызква зну акнига гӏанйыршатӏ. Адуней йгӏаквылтӏ сквшы 20 йнаднацалуата йхӏылахым Дзуа Пётр йкъальам йгӏахъыцӏыз ахӏвахра йшысква, ановеллаква, амшыркъвараква, йара йгӏайыквчважвуз астатьяква зынчвалыз азкӏкӏра. Ауи йахьызпӏ Ауагӏа йырзыгӏанхитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йщта пшдза шшӏымчӏвауа йаквшахӏатта Дзуа Пётр йпхӏа Майя лаба йуыс налырдзауата, йыршӏыйара хьапщ ацкӏыс йылзтлапӏата ари акнига гӏацӏылщттӏ. Щарда мцӏуата Апсны апны Ардзынба йыхьыз зхъу амузей апны Къарча-Черкес Республикала уагӏа руысагӏв Швибзыхъва Лариса лыршӏыйара хъвлапын йгьи адуней йгӏаквылыз Гора моей радости, светлой печали азкӏкӏра апрезентация акӏвшатӏ. Апсны абзазагӏвчва лшара раутӏ ужвыгьи зны ауысагӏв лыршӏыйара злалу лхъвыцра пшдзаква рылархӏвырныс. 2015-хауа асквш аурала хӏуагӏахъа йгӏарылцӏыз щардагӏвы йапшым анхараквала гӏатгараква йырзынадзатӏ. Апсны апрезидент Хаджимба Рауль Къарча-Черкес къральыгӏва университети Апсны Республики рнаука ацынхара къарута йалайцӏауа гӏаликӏгӏауата Пӏаз Сергей йхпахауа астепень зму Ахьдз-Апша орден гӏайквнайыргатӏ. Йынджьыгь уагӏахъа театр апны йгӏахъвмаруа Къвач Зурида лынхара хвы аквырцӏауата, лазъазара гӏалыркӏгӏауата Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму артист хьыз гӏалквнадыргатӏ. Йбергьыльуа ашвахӏвагӏв Меремкъвыль Ачар сынчӏва Абазашта ашва шӏыцква анкъвакъвра апны апхъагылара гӏатызгакваз рпхьадзара далашваз акӏвымкӏвагьи Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму артист хьыз данкъвгагӏвхатӏ. Йтыцӏуа асквш аспорт гӏаншараквалагьи йбайата йгӏацӏцӏтӏ. Хӏуагӏахъа зхъа рыла духауа аспортсмен бергьыльквагьи, зйачӏва гӏакӏкӏагӏвацауа ашӏаквагьи ргӏатгаракви рдахӏвракви хӏдыргвыргъьатӏ. Асквш ауацӏа хӏнатраква рпны йшвыдагӏгалуз аспорт ахабарква ужвыгьи зны айшыста йгӏахӏгвалашвахпӏ. Ажваламкӏва, аспорт абзазара апны рахӏа йхъаду асквш гӏаншараква йрылапхьадзауаштӏ адунейла абазаква хӏыхьыз зыргаз аспортсменква ргӏатгараква. Огуз Альберт сынчӏва йатаркӏвах йыхьыз дута йыргатӏ. Март мыз Касабланка йакӏвшаз абакӏрала Африка йахъту акубок апны сквш 23 йырту аспортсмен килограмм 60 гӏазчакьу рпны дагъьхатӏ. Йшалаз арат анкъвакъвраква рпны къраль 34 гӏазырбуз спортсмента 266-гӏвы алан. Хӏхьаквлагӏв Саидов Ринат сынчӏва йдахӏвраква йгӏарылахӏатӏ. Рахӏа йпхатшу анкъвакъвраква йрыуу Токио йакӏвшаз Большой шлем апны дапхъагылагӏвхатӏ. Йалкӏгӏара атахъыпӏ арат анкъвакъвраква адзакӏвшауа асквшква руацӏала килограмм 100 райхӏа гӏазчакьуата Россия апхъагылара азы гӏатызгаз хгӏвы шракӏву. Ауат дрыуазаджвыпӏ Ринатгьи. Ауи акӏвымкӏвагьи асквш ауацӏала ачкӏвын Америка аконтинент йгьи Африка аконтинент чемпионатква рпны хьапщ медаль гӏатигарныс йылшатӏ. Баку йакӏвшаз Европа хъвмарраква рпны аджьаз медаль гӏайквнадыргатӏ. Сентябрь ахъа Санкт-Петербург апны йакӏвшаз боксла дуней чемпионат апны хӏхьаквлагӏв Цамба Эдгард йапхъагылара хӏреспублика абзазагӏвчва зымгӏва рыхъазла хъардугахатӏ. Ачкӏвын дшӏазтӏхӏва арат анкъвакъвраква дырзынадзара апхъала мгӏва ауыра гӏамидара атахъхатӏ. Ауи гӏван Европа апхъагылара апны йымч гӏайырцӏабыргра атахъхатӏ, ауи акӏвымкӏвагьи Россияла йакӏвшуз анкъвакъвраква рпны йызнымкӏва адахӏвраква дырзынадзатӏ. Адунейла йакӏвшуз панкратионла анкъвакъвраква рпны йапхъагылагӏвхарныс рылшатӏ хӏхьаквлагӏвчва Цекъва Анзори Хӏаткъва Стаси. Агӏвыджьгьи руагӏахъа йрызгӏаргыз апхъагылара швабыжта хвду амапӏ. Датшагьи йапшым анкъвакъвраква рпны хӏычкӏвынчви хӏыхӏвсси рыхьыз дыргатӏ. Абдокъва Ринат Лагъь-Кавказ федерал округла йакӏвшуз тхэквондола анкъвакъвраква драпхъагылагӏвхатӏ. Тотоев Ричард йгьи Огуз Альберт Казань йакӏвшуз ауацӏа уысквала министерство ачемпионат апны аджьаз медальква гӏатыргатӏ. Тотоев Ричард Белоруссия апрезидент йсогӏаква йазабакӏкваз самбола дуней кубок ахъвыкӏ апны йыгӏвбахауа агыларта дазынадзатӏ. Меремкъвыль Альберт килограмм 63 гӏазчакьу рпны йхпахауа агыларта дазынадзатӏ. Карма Малик Кстово къала апны йакӏвшаз самбо абакӏрала Россия апхъагылара килограмм 60 гӏазчакьу рпны дапхъагылагӏвхатӏ. Бар Альберт Махачкала йакӏвшуз боксла Лагъь-Кавказ федерал округ апхъагылара апны рызна медаль гӏатигатӏ. Быч Ксения Нальчик йакӏвшуз дзюдола Россия анкъвакъвраква рпны йыгӏвбахауа агыларта дазынадзатӏ. Рахӏа йхвыцдзакву аспортсмен чкӏвынквагьи дахӏвра щардала асквш ауацӏа рыхьыз хӏхӏватӏ. Аспорт бзазара гӏаншара хъадаква рсатыр йалапхьадзауаштӏ сынчӏва йапхъахауата йакӏвшаз Совет Союз Афыр Къвыныжв Замахщари йыхьыз зхъу дзюдола анкъвакъвраква. Сынчӏва ауаъагьи хӏычкӏвынчва бзита тшгӏадырбатӏ, апхъагылара йазынадзазгьи гьмачӏгӏвым. Апсны йакӏвшаз хӏхьаквлагӏв Эгьзакь Муса йыхьыз зхъу хвитра абакӏрала атурнир спортсмента 300-гӏв райхӏа аднакӏылтӏ. Апсны, Россия йапшым акъалакви ашӏыпӏакви, Лагъь-Кавказ ареспубликаква гӏазырбуз аспортсмен шӏаква ари спорт квпшыра апны йагъьу дгӏалыркӏгӏара йахъазымкӏва, разъазарагьи йаладырхӏырныс рылшатӏ. Гватрадъа йгӏаныжь гьауашым абаза уагӏахъа йахъазымкӏва хӏреспублика шабгу рспорт бзазара гӏаншарата йазалаз Алашара адкӏылара агӏаджвыквцӏарала ансисквша йакӏвшауа абаза хъвмарраква. Сынчӏва арат анкъвакъвраква йрылазларныс рылшатӏ Апсныла йгӏайыз агвыпгьи. Арат анкъвакъвраква радгалагӏвчва йшырхӏвауала, хачӏв хъадата рпахь йдыргылуа ауагӏа адыркӏылырныс, ауат рыщайдзаква рыцӏа йырзаргванта йырчпарныс, рапхъанчӏвиква йырзаргваныз аспорт квпшыраква гӏадыргвалашвахырныс акӏвпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи абаза кытква рпны аспорт атшауацӏыхра йацхърагӏитӏ Алашара адкӏылара апрезидент Эгьзакь Муса йцхърагӏарала асквш ауацӏала йандыргӏалуа аспорт площадкаква. Абзазагӏвчва рыуа дасузлагьи йгӏайта араъа рызгӏвадара дырбагъьарныс, рымч йаладырхӏырныс рылшитӏ. Ари акӏвын айшыста абазаква йтыцӏуа асквш аспорт хабарта йхӏызгӏанагаз. Хӏгвыгъитӏ йгӏаталу асквш ауацӏалагьи хӏспортсменква рдахӏвраквала йызнымкӏва хӏдыргвыргъьарныс. 2015-хауа асквш апны Къарча-Черкес ахабарква йцӏыхъвахауа анатра швахьахӏыргӏвазатӏ. Апшгӏвчва тлапӏаква, абаза бызшвала анатраква адызгалу агвып йгӏаталу асквш шӏыцла хӏнашвайхӏвахӏвитӏ, швгвы йту мурадква гӏашвдахӏвуата, гӏатгараква швщардата, швунагӏваква бзибарала, пхарала йырчвыта абзазара швалачӏвырхъарныс швызхӏтахъпӏ. Ахабар бзи швыгымхатӏ, бзила.